Республикаса журналистъяс казьтыштісны, кыдзи Комиын пансис печать гижӧд. Медводдза газетыс странаын петіс 1703-ӧд воын, тайӧ вӧлі «Ведомости». Пётр Первый индӧд серти йӧзӧдісны. А Комиын медводдза петасыс кык нэм мысти сӧмын печатайтчис — «Зырянская жизнь». Печатьлӧн сӧвмӧм йылысь неыджыд казьтылӧм. Коми печатьлӧн чужан воӧн лыддьыссьӧ 1918-ӧд во. Буретш сэки петіс «Зырянская жизнь» газетлӧн медводдза номер. Но водзынджык на олысьяслы вайлісны «Вологодские губернские ведомости». Быд петасын Яринскӧй да Усть-Сысольскӧй уездъясысь выльторъяс. Кыдзи перйӧны сов, мыйӧн озыр парма, кутшӧм кыпыда паськӧдчылӧны ярмангаяс. «Зырянская жизньлӧн» медводдза редакторыс Нёбдінса Виттор. Журналистыс эз вӧв. Та вӧсна Савин тшӧкыдджыка уджаліс ӧтнас, гижны ковмыліс мӧд ним улын весиг. Печать вочасӧн сӧвмис, медылі уездъясын лыддьысьны кутісны, а «Красная Печоралысь» медводдза номер вайлісны весиг Ленинлы. Спасибо, дорогие товарищи, за присланную газетку «Красная Печора». От души желаю вам успеха в нашей трудной общей борьбе с хозяйственной разрухой, темнотой и невежеством. Пусть эта маленькая газетка послужит светлым началом грядущего рассвета этого далёкого и холодного края. Быд пельӧсысь кутісны воны юӧръяс, йӧз асьныс юксисны выльторъясӧн либӧ мытшӧдъясӧн, мый майшӧдліс медылі грездъясӧн. Ставыс тайӧ петіс газетлӧн листбокъясын. Коми автономнӧй область котыртӧм бӧрын «Зырянская жизнь» вежисны «Югыд туй» вылӧ, а сэсся петасыс юксис кык вылӧ: «За Новый Север» да «Вӧр лэдзысь» газетъяс лоисны. Самая старая газета нашего фонда, это газета называется «Вӧр лэдзысь». Медся важ газет миян фондын «Вӧр лэдзысь». Петіс 1932-ӧд воын коми кыв вылын, ӧттшӧтш сыкӧд петіс «За Новый Север» роч вылын. Гижлісны йӧзлӧн олӧм, колхоз, вӧр заптӧм, вӧралӧм, чери кыйӧм йылысь. Зарни каднас коми печатьлы лоисны 90-ӧд вояс. Уджын кутісны вӧдитчыны выль технологияясӧн. Юӧрыс выль сикаса жӧ, ӧд странаын мунӧ перестройка. Для пожилого и среднего поколения им нужно подышать краской. Олӧмаяслы колӧ кывны свеж краска дуксӧ, кутыштны киас кабаласӧ. Тайӧ том дырся казьтылӧмъяс налы, кор сӧмын печать гижӧдъяс вӧліны, и став юӧрыс наысь вӧлі тӧдмавсьӧ. Эмӧсь на ылі районъяс: Ижма, Койгорт, Абъячой — печатайтчӧны на. Но унджыкыс электроннӧй вариант. Пыр интернетӧ и лыддьы, но со, шуам, Койгортын неыджыд тиражӧн, но газетыс век петӧ. Збыль, талун став юӧрыс эм интернетын, ӧти здукӧн позьӧ сымында тор тӧдмавны. Но нинӧм оз веж сійӧ сьӧлӧмкылӧмъяссӧ, кор асылын пуксян чай юны, а киад газет босьтан да лыддян. Газеты являются таким полноценным источником информации. Газет — тайӧ юӧр босьтан тор быд арлыда мортлы. И оз позь шуны, мый том йӧз оз лыддьысьны. Миян эм уна районнӧй газет. Налӧн тиражыс содӧ. Найӧ вежлалӧны юӧр сетан ног, и тайӧ ышӧдӧ лыддьысьысьӧс босьтны киӧ газет. А газетъяслӧн листбокын республикалӧн олӧм, мый миян вӧчсьӧ. Газет пыр серпасыс артмӧ. Газет-журнал печатайтӧм абу кокни удж. Республика пасьталаысь юркарса типографияӧ воӧны петасъяслӧн электроннӧй вариантъяс. Торъя компьютерын чукӧртчӧ став юӧрыс, а сэсся лэдзӧны печатьӧ. Эта машина для нас новая. Объёмы выросли, цветность выросла. Машинаыс выль, заказыс уна. Понедельникын вит-квайт газет печатайтам, середаын 13-ӧс. Четверг-пятница уна жӧ овлӧ, уджыс пыр тырмымӧн. На сегодняшний момент Коми республиканская типография печатает большинство газет. Талун Коми республикаса типография печатайтӧ и регионса, и районса петасъяс. Ми кӧсъям, мед миян СМИ сӧвмис, содісны тиражъяс. И ми газетъяскӧд ӧттшӧтш кутам сӧвмыны. Печатайтчӧны 30 гӧгӧр газет: республикаса, орчча Архангельсклы петасъяс да весиг РЖД-лы «Гудок» журнал. Кӧть талун ставсӧ позьӧ лыддьыны интернетысь, век жӧ кабалаа газетъяс сиктсаяслы матысджыкӧсь. Сиктын олӧм, йӧз йылысь серпасъяс, районса газетъясын медшӧр темаяс. А мый тӧдчанаысджык вермас лоны таысь, мый вӧчсьӧ гӧгӧрбок. Наталья Муравьёва, Ксения Лосева, «Юрган» телеканал.